Sòm 4. Sòm David pou chanté épi gita. Lè mwen ka kriyé'w, o Senyè mwen, ou ki ka fè mwen jistis, réponn mwen. Lè tout zafè mwen mélé, mwen ka mandé'w fè mwen gras, Senyè, kouté lapriyè mwen, souplé. É zòt lézòm, jiska ki tan zòt ké sispann trennen non mwen adan labou? Jiska ki tan zòt ké pran plézi adan sa ki initil épi anlo kouyonnad? Fodra zòt sav ke Létènèl chwazi an nonm ki fidèl é i ka tann lè mwen ka kriyé'y. Zòt pé tranblé, mé pa fè sa ki mal. Katjilé zafè zòt lè zòt an kabann zòt, épi pé bouch zòt. Pòté sakrifis é fè Bondyé konfyans. Ni anlo moun ki ka mandé: "Ki moun ki ké ba nou bonè?" O Étènèl, voyé limyè'w anlè nou pou kléré nou. Kontantman-an ou ka mété an tjè mwen an pli gran ki sa ki an tjè sé moun-la ki ni anlo bwè èk manjé. Mwen ka kouché é mwen ka pran sonmèy an pé. Sé ou sèl, Senyè, ki ka véyé asou mwen pou ayen di mal pa rivé mwen.